Losa ni. Tawi kau losa ke. Kombi mada ma reci mboto la ayu losa ke ni. Lamber la. Iyo ra, makasih. A few moments later. Ede, au jeke dula nggomi, minta mama makan di bawah sampara. A few moments later. Kambani ke pahu nggomi ke, cita-cita. Abang si nggomi ke, ipi ja ra mbani pahumu. Wati ta. Oh, wara pala dengare losa nggomi ana. Ede u. Oh, wara ngamala ayu, pas dari losa de. Wara ngaha nggomi de. Wara ndeumu. Au si iumu nggomi ke? Ndede ke pahumu. Kambani weki nggomi ke, ma tua pahumu pede re, di bademu. Ngge'e kahum ntuwu na ake ro, pancing wa'uku. Apakah na wara-wara dou ne'e na atau bune ana nahu ke? Kambani kantuwu weki ake, kombi wara-wara cea na ke. Ti wara na. Aina ngau cowa anae, pede mu lao bune la cawu. Aijana kahari mada mama, labo ngana e nawa ke. De ma ne nawa kacau punggung ya ke. Sodi wali punggung, nawa kacau, na pusing lai, mau kalau saya gede lawane ura. Aina tala kato'i, mama ku ringa anae. Ipi ja ra kuat pendengaran ita ni. De ma kaceko mama ke ma wara tua, la mambu awet muda ke, inae di tala nggomi ke ni. De ma au ku ringa ba ita nggahi mada ke? Ndake ringa mama nggahi nggomi kandere. Sodi wali cou dou ne'e mada re, labo si dou ne'e mada dou Sila. E poda ra dou Sila? Ana cou, cou ku ngarana dou Sila ka? Wati si ngoamu ake, ire, wati di mbei balanja nggomi salama sawura. Ede di bademu, ngoapu ada pa cou ceamu. Ire, makalai ku la nggahiku, makalai ku la ringana doho ra we. De, de, de. Aina ngau cowa. Cou ceamu, ha? Ti warana mamae. Oke, nggomi ti si ngoamu mama ake, wati ne'e mbei piti balanja, ede di bademu, ede di bademu. Ira astaga, de mone ku ne'e nggahi labo ita ke mamae. Ede, ngoapu mama ke anaku ma cantik ke, ngoapu mama ke kora bade mama ke sia ka ana cou. Au, be ku umana ka Sila ka, ede di bademu, ngoapu ana, ngoapu. Kora bade mama ke bune tabeana dou ka. Iyo, dou ne'e mada la Adi. Puas ita mama? Ina, de laina la Adi ana la Beko, ana dou ma rewo talu, piti inana di wehana, piti amana di wehana, weli kaina rongko, irae. La ne'e angi bunemu la bando ede, anae, ana la ne'e angi bunemu la bando ede, irae. Di bademu ana ya. Nahu wati ne'e kontak di dou ma ndede, ana, ti ne'e kontak di dou ma ndede. Putus, putus. Ya Allah, ingin ku berkata kasar. Cakep. Ire mamae, laina kapatu ake mamae. Ya Tuhan, ambillah nyawa hambamu ini. De, ma ne'e poda ra made ana ro? De cou la mama ta uma ke anae, anae mama ma ngoa ro tei aku ndede kai nggomi anae. Rali ru made, de oke ra mama ka amin wea. Amin.